Март медводдза лунсянь вынсьӧдасны ветеринарнӧй выль корӧмъяс. Та серти видзӧдӧмӧн овмӧсын зільысьяс ёна майшасьӧны. Ӧта чорыда мӧрччас налӧн зептас. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Пемӧсъяслысь куйӧд, вольӧс да няйт ва ӧнісянь оз позь петкӧдны муяс вылӧ. Найӧс колӧ официальнӧя ӧткодявны сідз шусяна побочнӧй продукциякӧд, юӧртны та йылысь Россельхознадзорлы май медводдза лунӧдз. Нӧшта ставсӧ, мый петкӧдӧны фермаясысь, колӧ куйлӧдны торъя площадка вылын, сэсся видлавны лабораторияын. И сӧмын та бӧрын позяс нуны видзьяс да муяс вылӧ. Необходимо, чтобы Быть колӧ куйӧдсӧ видзны кутшӧмкӧ кад чӧж, мед эз вӧв токсичнӧй, эз вӧвны сэні лёк сорасъяс, эз тшыкӧдны мусин да вӧр-валысь гӧгӧртас. 1090 юр, нёль мӧс карта. Скӧт шыбласъясыс тані уна тонна чукӧрмӧ. Межадорса овмӧсын выль правилӧяс кежлӧ дасьтысьӧны водзвыв. Но став тшӧктӧмсӧ аграрийяс оз вермыны вӧчны. Кыдзи и мукӧд овмӧсъясын, стрӧитны куйӧд видзан торъя площадка налы абу кивыв. Я два года ищу проект закрытой лагуны, потому что Ме кык во чӧж нин корся пӧдса площадкалысь проект. Комиын татшӧмсӧ он аддзы. Тані ю, сэні вӧр, восьса инын стрӧитны оз позь. Кировын татшӧмсӧ быдлаын стрӧитӧны, а миянлы колӧ тупкыса ин. Кык во корся технология, эг вермы аддзыны. Март медводдза лунсянь порсьясӧс оз позь вердны вӧлӧга колясъясӧн. Донтӧм сёян веськаліс тшӧктытӧмъяс лыдӧ. Ковмас вуджны комбикорм вылӧ. И ставыс тайӧ Африкаса чума понда. Вирус мортлы оз мӧрччы, но ёна падмӧдӧ порсьяслысь дзоньвидзалунсӧ. Вирус АЧС очень устойчив во внешней среде. Путӧм либӧ этша пуӧдӧм сёян колясъяс вӧсна пемӧсъяс вермасны висьмыны. Медым вирус эз веськав овмӧсъясӧ, шуӧма дугӧдны вердны порсьясӧс вӧлӧга шыбласъясӧн март медводдза лунсянь. Дӧзьӧритны выль правилӧяс бӧрся кутасны Россельхознадзорса специалистъяс. Во помӧдз странаын йӧзӧдӧма проверкаяс вылӧ мораторий. Та вӧсна ревизоръяс кутасны вӧчны юӧртана удж, тӧдмӧдны ставсӧ выль правилӧясӧн. Аграрийяслӧн эм на кад вежны уджалан ногсӧ, медым не веськавны штрапъяс улӧ. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.